ไห้บ่คืนนี้ ไห้นั่นมันฮ้อน ฮ้อนแฮง ฮ้อนแฮง อยากได้ตู้เย็นกับพัดลมบ่ โดย แบบกินน้ำเย็น กินน้ำเย็นได้แล้ว ฮ้อน อ๋อ น้ำเย็นก็บ่ได้กินเลย ลมก็บ่ พัดลมก็บ่มี ลมก็บ่มี อยากต่อไฟนำหลาน เพิ่นกะไฟบ่พอ ไฟบ่พอ ผู้เฮือนไกลกันเนาะ ไกลกัน คันบ่ได้เข้าคือสินั่นดอกเนาะ เลาว่าบ่แม่นบ่ให้ต่อดอก เขาว่า เฮ็ดเฮือนนี่ก็พอได้แฮงแล้ว เขาว่านะ อ๋อ มีแต่สู้เอาแล้ว ลุงคำไสก็ฮ้อนคือกันบ่ โอ้ บ่ คือกันนั่นแหละ บ่ได้ไห้บ่เจ้า บ่ บ่ได้ไห้ดอก มีแต่ท่านหมอบ่ไห้ โอ้ เพิ่นก็ถึง อาการของเลาแบบมันบ่ดีมีแฮงอะ แล้วเลยไห้ มันเกิดฮ้อนเกิดหยังอะ สบายดีเด้อพี่น้องเนาะ ทักทายสบายดีพี่น้อง เบาหลีเข้ามาหาท่านหมออีกครั้งหนึ่งพี่น้องเนาะ ก็คือมื้อนี้นี่เข้ามาถามความรู้สึกท่านหมอที่บ่มีไฟฟ้า ความฮ้อนของลาวพี่น้องเนาะ คือเห็นลาวไห้อยู่นะ สาเหตุที่ไห้นะ ไห้หยังพี่น้องเนาะ กับพ่อตู้คำไสพร้อม เฮาสิถามเรื่องจริงเลยว่าเป็นหยังคืออยากได้ไฟฟ้าหั้นนะ ไฟฟ้านี่มันก็แพงเติบเนาะพี่น้องเนาะ ระดับ 2-3 หมื่นขึ้นซะไป เอ้า เบาหลีเว้าความซื่อซะ ระดับ 1,000 เหรียญขึ้น เพราะว่ามันค่อนข้างจะได้ใช้หลักพร้อมพี่น้องเนาะ ดึงมาก็ค่อนข้างจะไกลแน่ ป๊าด ทีเดียวพี่น้อง มื้อนี้เบาหลีเข้ามากับใบจน สบายดีเด้อ อดบ่ได้บ่เดี๋ยวนี้ แม่น เป็นอะไรล่ะ เห็นท่านหมอไห้ ไห้หยัง อยากได้ไฟฟ้า เราก็เลยมาถ่ายเบิ่ง สงสารแล้วเนาะ แล้วว่าฮ้อนได้แม่นความลาวอยู่ดอก ข่อยมานั่งนี่ข่อยยังฮ้อนเลย ว่าอยากออกไปเลยนี่ โดยๆ ฮ้อนครับ อันนี้ก็ถ้าเลาเป็นคนย่างได้ไปเป็นปกตินี่ก็ธรรมดา สิบ่อีตนดอก โดย แต่ว่านี่เลาไปบ่เป็น ลางเทื่อบ่มีฮอดน้ำอาบก็มีได้ เลาเว้านะ โอ้ หย่มเนาะ เพื่อสิได้ท่อน้อยๆ นะ โอ้ เพื่อสิขึ้นมา แม่น มันเลิกแล้วอะเนาะ มันเลิกอีก บาดเพื่อสิขึ้น เพื่อสิขึ้น คันได้ไฟฟ้าแล้วนี่ ไดก็มีแล้ว สมมุติว่า แม่น ท่อก็มีแล้ว ท่าส้างก็ส้างแล้ว มีแต่ตู้เย็น พัดลมกับหม้อหุงข้าวกับไฟฟ้าเท่านั้นบาดนี้บ่ แล้วว่าได้ซำนี้นะ ยาบาดนี้แล้ว บ่ขอดอกบาดนี้เนาะ บ่ขอบาดนี้ แล้ว โอ้ เอ้า เดี๋ยวข่อยสิไปคุยให้รู้เรื่องก่อนเด้อ โดย โอ้ ทิโท พี่น้อง น่าสงสารท่านหมอกับพ่อตู้คำไสเนาะ ป๊าด เด้อ สำบายดี สำบายดี บั่นบ่เดี๋ยวนี้ เอ้า สำบายดี สำบายดี อ๋อ มานั่งพี้นะนี่ ท่านหมอ มานั่งพี้ นั่งใกล้กันพี้มา นี่ นี่ นั่ง นี่ นี่ มานั่งนี่ สิมาถามให้รู้เรื่องได้เดี๋ยวนี้นะ สาเหตุที่ฮ้องไห้นะ ย้อนหยังนะ ลุกขึ้นยาก ฮ้อน โอ้ เดี๋ยวๆ บ่ได้ใช้ตู้เย็นแล้วนี่ หน่อยก็บูดแล้วนี่เนาะ บูดเลย เออ กินบ่ทันมันแล้วก็บูด อ๋อ เถอะ เอ้า สบายดี สบายดีบาดนี้ ดี อ๋อ ไผเฮ็ดกินมื้อนี้ พ่อตู้คำไสบ่ พ่อตู้คำไสเลย อ๋อ พ่อตู้คำไสนี่ก็ถือว่าดุหมั่นเดี๋ยวนี้เนาะ โดย เอ้า ถาม แล้วสิบ่ได้กิน ถามตรงๆ เด้บาดนี้ เป็นใด อันกลางคืนน่ะ รู้สึกจังได ฮ้อนแฮง ฮ้อนแฮง ฮ้อน ไคแน่คืนนี้ฝนตก ป๊าด ฝนตก เออ เย็นแน่คืนนี้ นอนอยู่ ฮ้อนแฮงบ่ ฮ้อนแฮงเลย ฮ้อนจนไปไสบ่ได้บาดนี้ อยากอาบน้ำก็น้ำบ่มีมื้อวานนี่ ประสบลุงคำไสไปเวียกแล้วเลยบ่มีน้ำอาบ อาบแล้วมีคุหนึ่ง อาบแล้วมันฮ้อนอีก บาดฮ้อนแล้วอาบอีก แต่น่าสงสารท่านหมอเนาะ เนาะ ไปหาอาบ หาอาบ ไปบ่ได้ ตามหนองตามหยัง ก็แม่นตัวเองหั้นก็ไปหาอาบตามหนอง ตามหนองตามหยังสิได้อยู่ ไปได้ ได้ ฮ้อนว่า เป็นแบบนี้คือสิบ่ได้หรอกท่านหมอเอ้ย ต้องมีไฟฟ้าแล้วแบบนี้เนาะ โดย นั่นแหละ ไฟฟ้าเนี่ยนะ แต่ว่าอยากมีพัดลม ตู้เย็นนี่ คันแม่นเฮากินกับ มันบ่บูดบ่เน่าปานใด โอ้ เดี๋ยวเฮากินบ่เบิด เฮาก็ไว้กินอีกแม่นบ่ เอาไว้กินอีก มันฮ้อน เปิดพัดลม ไคแหน่ อันนี้บ่มีเลยพัดลมนะ บ่มีเลย บ่ หลายคืนหลายมื้อแล้ว หลายมื้อ คือ กลางเว็นวันนี้กะเวลาฮ้อนนี่อาบน้ำบ่ ฮ้อนอาบน้ำนี่ อาบน้ำมา ใส่แต่น้ำ เออ คันได้ไฟฟ้านี่สิใช้ไดพร้อมนี่เนาะ เออ ใช้ไดพร้อม พัดลมนี่ น้ำก็ง่าย อาบน้ำมา อันนั้นก็สิเย็น เออ มีบ่เทื่อน้อยใจว่าบ่มีไฟฟ้าแล้วไห้ มีอยู่ แล้วมันฮ้อนเนาะ ฮ้อนจนไห้ ฮ้อนบ่ ไห้ ไห้ไหน ไห้เนี่ย ไห้ เฮายังอาบ บ่มีน้ำอาบ ไห้อดบ่ได้ เฮาเป็นฮ้อนแฮงบาดนี้ ไห้ มีอยู่ ไห้จังได๋ คันต่อนำหลาน หลานก็บ่ให้ต่อว่านั่นน่ะเนาะ ต่อนำหลาน หลานก็บ่ให้ต่อ ก็เลยน้อยใจในชีวิตตัวเองบ่ ก็ไปหาขอต่อนำไผกลางบ้านเขายังบ่ให้แหละ แล้วเลยน้อยใจบาดนี้ ไห้ ไห้ โอ้ อะไรก็บ่มีเนาะ อะไรน้ำว่า อะไรน้ำว่า ได้แล้วน้ำว่า วันนี้น่าจะได้ตัวนั้นแหละ โอ้ โยกก็บ่ มันบ่ค่อยจะขึ้นบ่ เฒ่าคำไส มันบ่ขึ้น มันบ่ มันบ่เต็มคุง่ายบ่ มันบ่เต็มคุ มันก็จะแลด จะแลด จะแลด มันฮ้อนไง ถ้าสมมุติว่ามีไฟฟ้ามีไดนี่ ปลูกนั่นปลูกนี่ก็ได้ยามแลงแม่นบ่ ได้ ยามแลง โอ้ เฮาดูดน้ำต่อไปแล้ว ง่าย เออ หลักๆ แล้วแม่นฮ้อนเนาะ น้ำนี่จะบ่มีทางติ เลิกแหละน้ำ 40 ปลายเมตรนะ บ่ขาดน้ำนี่ บ่มีอันดูด วันนี้ได้นี่ ฝนบ่ตก บางเทื่อมันแดดมา เฮาหดได้นะ เป็นเฮาปลูก เฮาหดน้ำ ปลูก น้ำแรงไคเนาะ ยามแลงก็น้ำหด น้ำหด ไห้หยังท่านหมอ ไห้แล้ว ไห้เฮ็ดหยัง โอ้ ท่านหมอ สงสารท่านหมอพี่น้องเนาะ ไห้อยากได้ไฟฟ้านี่บ่ โดย ฮ้อนแฮง ไห้แน่มัน บ่มีเนาะ ว่าง่าย บ่ได้ไห้ ทางน้ำตามันไหลเองบ่ท่านหมอ โดย มันออกเอง มันว่า มันฮ้อนแบบใช้การบ่ได้บาดนี้ ทุกข์ในใจแล้วก็ไห้ ฮ้อนน้อยใจชีวิตตัวเองนี่บ่ โดย น้อยใจ มันฮ้อนแล้วก็คว้าหาน้ำ ตอนใดฮ้อนแฮงนะ กลางคืนก็ฮ้อน นอนกลางคืนน่ะฮ้อนแฮงบ่ ฮ้อน มื้อใดฝนบ่ตก ฮ้อน บาดนี้ลมมันบ่มา ลมมื้อนั้นมันสงัดนะ เห็นลมมา มันบ่คาใบไม้นี่จ้ะ มันบ่มา บาด มื้อฝนตก ฝนเย็นแน่ วันคืนนี่ ถือว่าถ้าอันแม่ๆใจดีที่ว่าเคยช่วยเจ้าเนาะ เพิ่นอยากช่วยเข้าไฟฟ้า ก็ยินดีเด้อพี่น้อง เพราะว่าบั้นปลายของชีวิตท่านหมอแล้วก็ว่าได้ โดย เพราะว่า 50 ปลายแล้วเนาะ โดย ก็บ่แข็งแฮง โดย ถือว่าช่วยคนเสียองคะ โดย ได้นี่เนาะ เสียองคะก็ย้อนอยากได้อยากมี อยากไปหางานเฮ็ดหั้นแหล้ว โดย บ่แม่นดอกว่าเป็นคนขี้คร้าน ขี้เกียจสันหลังยาวเนาะ โดย เจ้าอ่านหนังสือธรรมะบ่น่ะ โดย เออ ที่จะมีฮอดหนังสือธรรมะได๋พี่น้องเอ้ย บ่แม่นได้หนังสือลามกจกเปรตนะ อย่าไห้เด้อท่านหมอเด้อ อดเอา ถ้าเพิ่นเบิ่งเห็นจักมื้อหนึ่งก็ได้ดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮ้ย มันบ่ยากดอก เข้าไฟฟ้า ขอเพียงแต่ว่าเฮามีงบประมาณ เฮาดึงมาตามแนวอัน ทางนี่แหละ ดึงมาตามแนวทาง หรือดึงมาในไสก็ได้ ถ้าเขายังบ่แทก เฮาก็บ่พาเอานั้น สมมุติว่ามื้อใดมื้อหนึ่งเขามาเฮ็ดในดินเขา เฮาก็จั่งปลด ปลดแล้วเฮาก็เดินทางใหม่ ซื้อสายใหม่ใส่ เพราะว่าดึงไม้พาดนี่ ดึงขอดึงลัดดินเขา ก็ยังได้นะ คันเขาบ่ทันได้เฮ็ดหยังนะ ถ้าเขาสิเฮ็ดแล้วเฮาก็ถอดออก ก็แล้วแต่เนาะ แล้วแต่ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นสิคิดเห็นเฮาเนาะ โดย ท่านหมอแย่แฮงแล้วตอนนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ท่านหมอแย่บ่อนว่าบ่มีไฟฟ้านี่แหละ ลุงคำใสก็จั่งสิได้สบายใจบัดนี้เนาะ นั่นแหละ เออ ท่านหมอมีไฟฟ้า เฮ็ดอันเฮ็ดนี่ก็ง่ายให้เพิ่น น้ำในยังมี ฮะ พี่น้อง FC เพิ่นขนาดแม่ๆฮักเพิ่น ขนาดเฮือนหลังบักใหญ่ยังเฮ็ดให้หั้นนะ ดินตอนยังซื้อได้ เพิ่นสิบ่เข้าให้แหน่บ่หั้นนะ บ่ผู้หนึ่งกับผู้หนึ่งเนาะ เข้าให้ท่านหมอ ฮ้อนแฮง ฮ้อนไปไสบ่ได้ เฮ็ดหยังบ่เป็นบาด โอ้ นอนไปไสบ่ได้ เฮ็ดหยังบ่เป็น บ่เป็น ไปบ่ได้ นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ เลยลำบาก ลำบากพอสมควรเนาะ ลำบาก ลำบากลำไพบัดนี้ เต็มที่ผู้อยู่นำก็แพงเนาะ เพื่อสิได้น้ำอาบก็พอแฮงก็ยอมขึ้นมา โอ้ ลุงคำใสบ่ย่วงให้แต่ละมื้อ เพิ่นนั่นแหละ เออ คือว่าอยู่นำกันสามัคคีกัน อยากปลูกนั่นปลูกนี่ ถ้าเป็นเบิดฤดูฝนแล้วก็ปลูกบ่ได้แม่นบ่นี่ ปลูกบ่ได้แล้ว บ่มีน้ำ บ่มีไฟ บ่ มีไฟเลย ไม้หาเอา มีไฟแล้วบ่ยาก บัดนี้ไดก็มี ท่อก็มี หยังก็มีเบิดแล้วเนาะ แม่น มันดูดขึ้นโลด ปลูกได้ตำแหน่งก็ได้ ดูดขึ้นโลด อันนี้ก็ เธอมันเถิงแล้วก็เฮามีไฟก็เฮาดูดใช้ มันแดดโดนนะ ต้องปลูก เออ เดี๋ยวมันแดดโดนไปสิตายเอง บ่มีน้ำหดเนาะ นั่นแหล้ว กำลังออกมันตายแล้ว จำเพาะข้อยเห็นในคลิปบ่าวจ้อยวานนี่ น้ำตาเจ้าไหลเลย ไหลแล้ว มันฮ้อนแฮง แบบ มันไหลเองบ่ หรือว่าจังได๋ ไหลเอง ฮ้อนแฮง โอ้ย จะอาบน้ำนี่มันก็อาบบ่ได้ ฮ้อน ฮ้อนแล้วเมื่อวานแดด ฮ้อนเนาะ ฮ้อนแฮงอีหลี ค่ำมาฮ้อน มีเบิดทุกอันแล้ว แต่ว่าเหลือไฟฟ้าแล้วก็ตู้เย็นเนาะ โดย แล้วก็พัดลม หม้อหุงข้าว โดย สองสามอย่างนี่แหละเนาะ โดย ตัวมันนั่นน่ะ ถ้าได้ครบนี่แล้วสิบ่ขอหยังอีกบ่ โดย ว่าได้ครบแล้วบาดนี้ คันได้ปานนี้เนาะ ว่า เพราะ นั้น ในเมืองบ่มีผู้ใดเนาะ นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ ท่านหมอ เฮ้ย ถ้ามื้อใดมื้อหนึ่ง ลางมื้อถ้าข้อยบ่ได้เข้ามาก็เหงาล่ะเนาะ เหงาแหละ เออ คองถ่าแหละเนาะ คองถ่าอยู่ คองถ่าแล้ว ว่าบ่มาบ่ ว่ามัน เพราะคนเคยเข้ามาดูฮักแพงกันเด้ มาฮักแพงมา เครื่องครัวน่ะมีเบิดทุกอย่างแล้วเนาะ เหลือแต่ไฟฟ้าเดี๋ยวนี้ มีแต่ไฟฟ้า เอ้าเป็นได๋ หุงข้าวคือบ่หุงใส่หม้อนั่น หรือมันไหม้บ่ หุงบ่ได้หม้อนั่น ใช้หม้ออันนี้นะ มันไหม้บ่ เออ มันไหม้ แล้วบ่มีข้าวหุงนี่ มีข้าวเจ้า โอ้ ข้าวเจ้า เดียว ข้าวเหนียวบ่ นึ่งข้าวเหนียวกินเดี๋ยวนี้เนาะ แม่น ข้าวเหนียวกิน ไปหาเห็ดน่ะได้อยู่บ่ ลุงคำใส ไปหาน่ะ โอ้ย มันหมดแล้ว บ่มี ก็เอาเบิดแล้วเนาะ มันยาออกแล้ว ก็มาออกรุ่นใหม่อีก เออ น่าสงสารเนาะ ท่านหมอเนาะ นอนก็นอน นอนกลางเว็นก็นอนแบบฮ้อน เหื่อไหลนี่บ่ นอนนี่แหละ เหื่อไหลยาวๆบ่ กลางเว็น เออ เหื่อไหลแล้วก็เข้าตักน้ำ อาบน้ำออกมา มาแล้วก็มานอนนี่ ลมพัด อาบน้ำออกมา เย็นแน่เนาะ มื้อนั้นมันมีลมพัดไคแน่ ฝนตกนี่ลมนี่ มีไคอยู่ แต่มื้อมันแดด มื้อมันสงัดน่ะบาดนี้ เอ้า โอ้ย ตัวนี้ประจำเนี่ยบาดนี้ ตัวนี้มันพัดเข้ามาบ่ได้ มันโอ้เข้ามาบ่ได้ โอ้ อ๋อ ตัวนี้พัดต่ำ ลมพัดบ่พัดมาบัดนี้ ลมพัดบ่พัดได้ อ๋อ ช้ำใจตัวเองเนาะ นั่นแหละ ผมก็ยาวแล้วเด้ ผมเจ้านี่ ยาวเลย พอตัดอีกแล้วนี่ ตัดโดนนี่ มันก็บ่คัน ตัดโลดโลด โดนมันบ่คัน โคมก็ได้ไปชาร์จเฮือนหมู่บ่นี่ ชาร์จเฮือนหมู่นี่ ไปชาร์จดูแล้วยาก บ่อายหมู่บ่ อายเขายาก แม่นแล้ว เว้าความซื่อมันก็อยากอายแล้วเนาะ เฮาเทียวชาร์จซุมื้อบ่ได้ได๋ อายเขา คือเรื่องของตัวเอง โอ้ย นี่เริ่มเลยว่าแดดเริ่มฮ้อนเลยนี่ มีพัดลมเลยเนาะ เปิดพัดลมแล้วนอนเย็น ร่างกายเฮาก็แข็งแรงไว อันนี้มันเอา หาทางไปบ่อนมันเย็น เพื่อไปฮอดบ่อนอยู่พอแฮงอีกแข็งแรงไป แล้วจะไปเฮือนไผ ไปอยู่ตู้ ยามเลี้ยงเต้แล้วคนมีบ่ เขากล้าไปเฮือนหมู่เนาะ ไปเฮือนหมู่บ่ได้ดอก หมู่ว่าไปลักไปเล็มหมู่ บ่กล้าไปแล้ว หมู่ไปไฮ่ไปนา คันจะมีไผพา นี่คือสิดีเจ้า โดย คือสิบ่ได้ สบายบ่ บ่ได้ขึ้นอุกหยังบาดนี่ ลูกนะ เท่าแต่ว่ามันแล้วแต่ผู้ใหญ่เพิ่นเห็นได๋ท่านหมอเอ้ย โดย ข่อยมาถ่ายก็บ่แม่นสิได้โลดได๋ ต้องมีผู้ใหญ่ใจดีเห็นได้จังใด๋ โดย โดย ถ้า FC อยากอันได้ไฟฟ้าติดต่อเบาลิมาโลดพี่น้องเอ้ยเนาะ เบาลิจัดให้คราวเดียว คะแนมมีงบ แป๊บเดียวเพิ่นเรียบร้อย ไฟฟ้าซื่อๆเนาะ โดย ก็บ่ได้ไกลเด้ ดึงก็ได้ ไฟฟ้า เพราะว่าเฮาติดหม้อมันไว้อยู่หลักพู้น เรื่องเสียค่าพื้นค่าไฟนี่ มันก็บ่เสียหลายดอกเนาะ บ่หลายดอก เขาบ่ได้ไต้หลาย บ่ได้ไต้หลาย เทื่อลุงคำใสไปรับจอกรับจ้างก็พอได้เนาะ พอได้อยู่ดอก คันเสียเดือนหนึ่ง 30,000 จักจั่นฮ้องไปนี่แหละ FC รำคาญจักจั่นนี่แหละ มันอยู่ป่าเนาะ อยู่บ้าน ผู้หนึ่งไปนอนทางนั้น ผู้หนึ่งไปนอนทางนี้ฮะ นอนทางพี้ ผัด แต่ละคนฮ้อนเบิดคู่คนบ่ ฮ้อนบ่ โอ้โห ก็ฮ้อนยาม คันสิอาบน้ำดู บัดน้ำออกหน่อยบัดนี้ น้ำน้อย มันจะคุน้อยนั่นแหละ ผู้หนึ่งนะอาบคุน้อยนะ คุน้อย อยู่ทั่วบ่นะ บ่ทั่วก็จำเป็นแล้ว บ่มี คุน้อยนั่นแหละ บ่ทั่วก็จำเป็นได้อาบแล้ว มันบ่มีเนาะ จำเป็นแล้ว มันโยกเนี่ยมันเมื่อย บาดโอ้ยสิเต็มคุ ข่อยว่าบ่ติแล้วแหล้ว คุน้อย คันเป็นข่อย ข่อยก็เมื่อยคือกัน มันออกหน่อยเนาะ โดย คือว่าแล้ว ส้างโยกบางอันก็ออกหลาย บางอันก็ออกหน่อยได๋ แม่น คือ ได้เฮือนคักแล้ว ห้องน้ำก็ได้แล้ว อีหยังก็ได้ไปแล้ว เหลือแต่พัดลมบาดนี้ ซ่ำได้ขึ้นสวรรค์ ก็ได้พัดลมเนาะ โดย เพราะว่าเฮาฮ้อนเฮาพัดเปิด ฮ้อนเปิด กินบ่เบิดอยู่ในตู้เย็น อยากน้ำเย็นก็กินเนาะ อยากน้ำเย็นก็กิน คันได้อันตู้หยอกตู้เย็นแล้วนี่ ไปหาเห็ดหาหยังมาแกงไว้ก็ใช้ได้บ่ ได้ กบเขียด ได้ มันบ่เน่า บ่เน่า มื้อหนึ่งสองมื้อเขากินก็ได้ คือไข่นี่เฮ็ดทอดไว้แล้วก็ถิ่มไปทั่วนี่บ่ได้นี่เนาะ บ่ได้แล้ว มีแต่ ให้บูดไว้ ใส่ตู้เย็นนี่ก็ได้ เอาเฮ็ดหยังกินว่าร้านแดกใส่ตู้เย็น มื้อเช้ามาเขากินก็ได้ สิตาอาหาร เนาะ นี่จะกินหมด มันก็บูดเลยแหละ กินบ่เบิดละบูดโลด ตรงนี้ ไผมาบ่บอสบ่ เจ้าอย่าลืมบอกว่าบอสพร้อมเด้อ โดย ว่าบอส ท่านหมอไห้เดี๋ยวนี้ เลาฮ้อนแฮง ยกกันว่าทำนั้นก็ให้แล้ว มันแนวให้แล้วได้ บ่มีจักเทื่อเลยก็ได้ บ่แล้วเนาะท่านหมอ คนไห้แล้วท่านหมอ ไห้ อีหลีบ่เดี๋ยวนี้ เดี๋ยว ไห้เฮ็ดหยัง ไห้ ไห้มันฮ้อนนี่แหละ ฮ้อน ปัดโต คนฮ้อนเนาะ แม่นแล้ว เจ้าเฮือนเจ้าบ่ฮ้อน เลาเฮือนเลาฮ้อน ฮ้อนเลย ฮ้อนมันไปบ่ละ เลาจะหาเว้าเท่านั้นเท่านี้เด้อ ฮ้อน ผู้เพิ่นซอยเพิ่นเฮ็ดเฮือนให้จนแล้วจนทั่ว เพิ่นเห็นแฮงบ่เป็นตาเบิ่งแล้วแบบนี้ ฮ้อนเลย บ่แล้ว ว่าได้นั้นได้นี่แล้วสิจ่มให้ เอาลงเพจแบบนี้ บ่แม่นว่าไห้อันนั้น ได้เนาะ ซ่ำให้น้อยนึง ได้ซ่ำนึง ไห้น้อยใจเนาะท่านหมอ โดย น้อยใจเรื่องใด น้อยใจแล้วไห้แล้ว มันฮ้อน อย่าไห้ให้ข่อยเห็นเด้อแบบนี้นะ มันฮ้อน ข่อยกำลังเร่งมืออยู่ กำลังแปลงมาแต่ไป นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ เขาเปลี่ยนอันนั้นให้อีก บ่ บอสเลาอุกท่านหมอฮ้อนนี่ หาก็มาฮอดนี่ มาแต่เซโนพุ้น ไปถืกเวียดด่าสิเว้า ได้หยังนะ อ้าว เดี๋ยวมันดูดันถ้าซื้อไปแล้วมีปัญหานะ ได้กระดกกระดอเดี๋ยวนี้มันว่า ต้อง บ่ทันมีไผมีปัญหาแบบนี้จักเทื่อนะ มันว่า ซื้อไปเลย เจ้าเป็นอะไรเดี๋ยวนี้มันว่า อายคนทั้งตลาดข่อย เดี๋ยวมันใช้การบ่ได้แล้ว แม่นแล้ว เสียเด้อวะ ต้องไฟฟ้าโลดเนาะท่านหมอเนาะ ไฟโซลาร์เซลล์นี่มัน ว่าง่ายมันตายดู๋ อยู่ไสก็คือกัน การบ่ได้ดอก ต้องใช้ไฟฟ้าอย่างเดียว ข่อยว่า คันอยากใช้ตู้เย็น แม่นแล้ว ต้องไฟฟ้าโลด ได้เข้าทหาร เดี๋ยว สิไปเที่ยวนี่มัน มันยังแล้ว ย่านเนาะ ให้เห็นได้เข้า ย่านเลยครับ ได้เงินไปเห็นว่า เอ้า ท่านหมอ จังใดเจ้าก็สู้ๆเด้อ โดย สักมื้อหนึ่งมันต้องเป็นของเจ้า โดย อีหยังที่เป็นของเฮาแล้ว โดย คะแนมเฮาทำความดี โดย การฮ้องไห้นี่มันก็ ถึงเจ้าจะบ่อยากไห้ก็ย่า น้ำตามันไหลออกเอง โดย ไหลออกเองบ่แต่ละเทื่อ โดย ไหลออกแล้ว บ่เข้าไปเด้อ ที่เจ้า โอเค บัดนี้พี่น้องจังใดก็ ทางคลิปนี้ก็ ความน้อยใจพี่น้องเนาะ อยากต่อนำหลาน กับหลานกับไฟบ่พอ โดย บ่แม่นดอก เขาขี้ถี่น่ะ ไฟเขาบ่พอ แล้วอีกอย่างก็ คนเฮามันเป็นแนวนี้ได๋ เวลามันสุดแล้ว หมู่คู่บ่ได้สนใจเฮาได๋ แค่ฉันได้ผ่านนะ คือแบบนี่ เอ้า โอเค บัดนี้ท่านหมอจังใดก็สู้ๆเด้อเจ้าเด้อ เป็นกำลังใจให้ แล้วข่อยสิมายามใหม่เด้อ โดย โอเค สบายดี สบายดี สบายดีลุงคำสาย สบายดี